Харин дуугаржа шададаггүй гэжэ буряад хэлэгүй зониие хатуухангаар хэлэдэг. Харин түрэл хэлэн дээрээ нэгэшье үгэ ойлгохогүй зон мүнөө сагта олон юм даа. Тиигэжэ байхада гансал буряад хэлэн дээрэ заалтануудые мэдэдэг нохой бии болобо. Тэрэ хадаа Буян гэжэ нэрэтэй. Гэр бүлэтэйнь мүнөө танилсая. Буян, абамнай ерээ. Ой, хүхибэ, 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 хүхибэ. Гурбахан наһатай московско харуулшан үүлтэрэй нохой һаяхана Инстаграм хуудаһатай болобо. Тэндэ Хурамша нютагайнгаа хада талын хормойгоор ябахыень, хүхюутэйгээр гүйхыень харуулагдаха. Буян харин бусад нохойдһоо ондоошог, алдартай. Эзэдэйнгээ буряадаар дуугархада ойлгожо, буряад нохой гэжэ тоологдодог. Буянай эзэд Түмэн Дашинимаевна, Дамба Николаевич хоёр олон лэ нохойдые абажа адуулһан, амитадта дуратай зон. Тэдэ лэ хоорондоо гү, али хүбүүтэйгээ гү, али нохойдтойшье ходол гэртээ буряадаар хөөрэлдэхэ. Тиихэдэ һууха, хэбтэхэ эхилээд, Буян лэ баһал гансал буряад хэлэ ойлгоно. Алханаар юу? Аляар. Аляар. Я, баяа тиигээд. Хүн раа, тэрэ юу, хара. Хамаа хүн снимажа байна. Буянай гол эзэн Дамба Николаевич Агын тойрогой Хүнхэр нютагай хүн. Мүнөө хадаа Улаан-Үдэдэ Семашкын нэрэмжэтэ эмнэлгын түбтэ инженерээр ажалладаг. Бага наһанһаа хойшо уһан буряад хэлэтэй хүндэ мүнөөнэй байдал ехэ асуудалтай, хүндэшэг шэнги харагдана. Өөрөө буряадаар хадаа дуугаржа һураһан хүн. Нохойгоо ородоор хэлэхэдэ, хэлэдэггүй. Буряадаар хэлэхэдэ ойлгодог болонхой. Ородоор ойлгодог гү? Ородоор ойлгодог гү? Ородоор ойлгодог. Аха. Нэ. Хүнэй нюур хараад лэ ойлгохо. Буряад хэлээ мартаагүй һайн байгаа гэжэ һананаб даа. Нэ, тиигээд харахада, зарим буряад зон буряад хэлээ үзэхэ дуратай байна. Тиигээд тэрэнээ хайшан гээд үзэхэм гээшэ гээд гайхалдаад байна лэ даа ехэнхидээ. Тиигээд буряадаар дуугархадамни ойлгохо хэрэгтэй. Нэ, дуугаржа шаданагүй. Тэрэ юм байна. Тэдэ дуугарха дуратайнууд. Дамба Николаевичай наһанайнь лэ нүхэр баһал иимэ бодолые хубаажа абана. Буряад, англи хэлэнүүдэй багша Түмэн Дашинимаевна өөрынгөө арадай бэрхэ түлөөлэгшэдэй нэгэн. Уран һайханаар зунайнгаа амардаг гэрээ хэдэн жэлэй саана гоёоһон. Хана үһээгээрнь заншалта буряад зурагай маягуудые танижа абахаар, буряад зураашадай бүтээлнүүдэй дүрсэнүүдые харахаар. Яахамни гээшэб, хананиинь нэгэ сагаан тиимэ байхадань би зуража эхилээб. Түрүүн иигээд мүн хада юумэ зурааб. Тиигэжэ харахадам нэгэ хони гүйшэнди байгаа. Тиигээд сэсэгүүдые зурааб. Тиигээд дээрэнь сагаан байхадань юу хэхэ болоо гээшэб даа гэжэ гайхаад. Тиигээд барижа ерээд үүлэ юумэ зурааб. Тиигээд потологоо хаража тиигээмни үзэлөө муухай. Потолок. Эдэ эндэнь үшөө иигэжэ байжа юунүүд байна даа. Юм халта, елта, харна тиимэ. Тиихэдэнь тэрэниие хайшан гэжэ үгы болгохо гээшэб гэжэ һанажа. Тиигээд иигэжэ үүлэ юумэ зурааб. Тиихэдэмни яһала гоё хэбэртэй болоо. Энэ комнат соомни. Таа харана гүт, энэ үүлэн, да? Үүлэн эдэшни буряад шэнги угалза. Потолок дээрэ баһа хуу угалза буряад. Буряад һамган эндэ, буряад айл байдаг гэжэ мэдэхээр. Тиимэ. Тиигээд сэсэгүүдшье зурахадаа буряад угалза шэнгеэр зурааб. Юундэ тиигэжэ зурааб гэхэдэ, досоогоо буряад байхада, ондоогоор зурахааргүй. Тиимэ байна. Түмэн Дашинимаевна гэрээ гоё гэгшээр гоёоһон байна. Уран гартай эхэнэр үшөө оёхо дуратай. Бүхы гэр бүлэдөө буряадшалһан хубсаһа оёжо, баяр ёһололнуудта хубсаһатай байхаарнь оролдодог. Харин лэ һүүлэй үедэ Буян нохойдоо баһал ехэ анхарал хандуулжа эхилээ. Инстаграм соо хуудаһатай болгобо. Тэндэнь мүнөө зуутай харагшад оролсоно, манай дамжуулгын һүүлээр тоонь олон болохол байха гэжэ найдахаар. Эндээ харуулжа байна шамайе. Ой, иишээ шуу. Наашаа хара. Буян. Хуу булта харан гээмни, Инстаграм соо нохойнуудаа хуу табяа һэн. Элдэбын гоё нохойнуудаа. Манайш нохой хүнэй жэлтэ нохойтойбди гэжэ һанаад, би Инстаграм соо табибал гээшэб түрүү. Тиигээд Дамба ото нохойтоёо буряадаар хөөрэлдэнэ гээшэ даа. Тиихэдэнь хамаагүй тэрэ буряад зандань барижа ерээд хуу табишоо һэм. Тиин гээмни, хүн зон һуража һалаха юм бэшэ. Энэ нохойтнай буряадаар хэлэдэг юм, ойлгодог юм гү гэжэ. Тиихэдэнь, ну, буряад нохой байгаад, юундэ буряадаар ойлгохогүй юм гэжэ? Нохойшоо буряадаар дуу ойлгожо байна, ши юу гээшэ ойлгоно.